Kais man nani. Naha waitnika aula na sika Gâd syipka luhpia naha tasba saurka pri saki ba. Kais man nani. Naha waitnika aula na sika Gâd syipka luhpia naha tasba saurka pri saki ba. Kais man nani. Naha waitnika aula na sika Gâd syipka luhpia naha tasba saurka pri saki ba. Naha tasba saurka pri saki ba. Zdravím vás, jmenuji se Zbyněk Klinger. Les estoy saludando, mi nombre es Zbyněk Klinger. Lamkula blikisa, witin ai nina ba Zbyněk Klinger. Chci s vámi sdílet. Quiero compartir con ustedes. Yang man nani wal sir munaisna naha awar ra. O Božím beránku. El tema. Tema wisa. Sobre el Cordero de Dios. Tema ba, syip lupia ba dukiara. Dawan syipka laka dukiara. Beránek Boží bez viny, dokonalý, zdravý, silný. El Cordero de Dios. Syip lupia ba, Dawan syipka lupia ba. Cordero perfecto. Baha ba rait syip rait kata. Sano. Baha ba saun kata. Fuerte. Karna kan. Beránek Boží. El Cordero de Dios. Dawan corderoka ba, syipka ba. Nádherný, svatý. Precioso. Painkira kan. Santo. Holikira kan. Beránek Boží je Ježíš Kristus. El Cordero de Dios. Dawan syipka lupia ba. Es Jesucristo. Baha sika Jisas Kraist na. Slyšíš moc dobře. Me oyes muy bien. Man pain ai walisma ki? Ježíš Kristus. Jesucristo. Jisas Kraist ba. Boží beránek. El Cordero de Dios. Baha sika Dawan syipka lupia na. Má krásně bílou vlnu. Su lana. Syip taya lupia ba. Je nádherná. Está blanca. Pihni aihwa lupia kan. Bonita. Yamni kata, painkira. Preciosa. Painkira aihwa lupia kata. Když se podíváš na beránka Božího. Cuando miras al Cordero de Dios. Bara Dawan syipka lupia ba kaikram taim. Je nádherný. Es precioso. Kasak diara pain yamni kata. Pojďte se mnou do Božího slova. Vamos a la palabra de Dios. Kaisa nanara Dawan bila ra wira dimaia. Evangelium Jana. Evangelio según Juan. Bara Jan wauhkataya ulbanka. 29. Capítulo 1. Saptika 1. Versículo 29. Bara borska 29. Druhého dne spatřil Jan Ježíše. El siguiente día. Bara pyua wala luan ra. Vio Juan. Jan ba kaikan. A Jesús. Jisas ra. Jak jde k němu. Jesús venía a él. Jisas ba witin ra aula kan. A řekl. Y dijo. Naku win. Hle, beránek Boží. Pues Juan lo dijo. Bara Jan mita win. He aquí. Yang nara sna. El Cordero. Syip lupia ba. De Dios. Dawan syipka ba. Který snímá hřích světa. El que quita el pecado del mundo. Naha tasba saurka wina swih tiki ba. O čem se tady mluví? ¿De qué se está hablando aquí? Baha ba dia dukiara aisan nahara? Jan Křtitel. Juan Bautista. Bara Jan tatahbra ba. Vidí Ježíše. Está viendo a Jesús. Jisas ra kaiki kata. Jak přichází k němu. Como Jesús viene a él. Bara kan Jisas ba witin ra aula kan bara. A Jan Křtitel. Y Juan Bautista. Bara Jan tatahbra ba. Řekl. Dijo. Naku win. Hle, beránek Boží. He aquí. Yang nara. El Cordero de Dios. Dawan syipka lupia ba. Tomu nezjevilo tělo. Esto. Naha sika. No le reveló. Upla ra marikras kata. La carne. Wina tara na. Zjevil mu to Duch Boží. A esto. An naha sika. Le reveló a Juan. Jan ra man marikata. El Espíritu Santo. Spirit Holikira ba mita. Haleluja! Aleluya. Aleluya. Který snímá hřích světa. El Cordero. Bara syip lupia ba. El que quita. Wan dakbi sakisa. El pecado del mundo. Naha tasba saurka na. Beránek Boží. El Cordero de Dios. Bara Dawan syipka lupia ba. Přišel. Vino. Balan. Aby nesl. Para que lleva. Bara brih waisa. O para llevar. O brih waisa. Aby vzal na sebe. Para quitar. Bara dakbi wan sakaia. En su propio cuerpo. Witin ai wina tara ba. Vzal na sebe veškeré hříchy celého světa. Todos los pecados. Saurka nani sut ba. De todo mundo. Naha tasba ul saurka na. Je to i ten tvůj hřích, který jsi třeba udělal teď, před chvilkou. También. Bara ba wina sin. Incluso. Baha wal praki. El pecado tuyo. An man saurkam ba sin. Puede ser un pecado. Sip sa sin saurkam ba. Que hiciste hace un momento. Nawas daukram kaia. Beránek Boží vzal na sebe naše veškeré hříchy. El Cordero de Dios. Dawan syipka lupia ba. Puso a sí mismo, a él. Witin ai wina tara ba mangkan kan. Todos nuestros pecados. Yawan nani ul saurka ba dukiara. Navždy a provždy. Para siempre. Bara ban kaiara ban. Na nás je. Y ahora nuestra parte es. Nanara yawan wan taimka dingkaia ba. Abychom věřili v Ježíše, Beránka Božího. Para que nosotros creemos en Jesús. Bara nanara yawan sin Jisas ra kasak lukbia ba. Creemos en el Cordero de Dios. Baha syipka lupia ra kasak lukbia ba. A vyznávali svoje hříchy. Y para que nosotros. Bara yawan nani sin. Siempre confesamos. Baku yawan aisisa. Nuestros pecados. Yawan nani wan saurka ba dukiara. Protože Boží Beránek. Porque el Cordero de Dios. Kan Dawan syipka lupia ba. Byl jednou provždy ukřižován. Fue crucificado. Dus prihni ra sabata. Una vez para siempre. Pyu kum bara ban kaiara ban. A přišly na něj všecky hříchy, nemoci, choroby, prokletí. Y vinieron a él. Bara nanara witin nani ra balata. Todos. Upla ul ba. Los pecados. Saurka nani sut ba. Todas maldiciones. Dia saurka mistikka nani kan ba. Todas enfermedades. Dia sikniska saura nani kan ba. Y todas dolencias. An dia klauhwanka nani kan ba ul. Haleluja. Aleluya. Aleluya. Díky Beránku Božímu. Gracias al Cordero de Dios. Tingki Dawan syipka luhpia. Chtěl bych s vámi sdílet. Quiero compartir con ustedes. Naha na man nani aikuki sir munaia want sna ba. Jedno svědectví. Testimonio. Testimonio kum. Byl chlapec. Era un muchacho. Tuktan waitna kum kan. Asi 8, 10 let. Tenía como 8, 10 años. Bara 10 mani, 8 mani tubika waitna kum kan. A moc se nekamarádil s dětmi. Y no tenía él, este muchacho, muchos amigos entre otros niños. Witin ba pana sat sat nani aikuki apu kata, tuktan wala nani aikuki sin uya prauras kata. Kam chodil do školy. Ahí donde él visitaba la escuela, este muchacho. Bara baha tuktika ba kul ra watla ra baman kau dimwi kata. Tak to měl daleko do školy. Lo tenía muy lejos. Bara sin uba laihura bri kan. A jednoho dne. Y un día. Bara pyu kum kan. Dostal tenhle ten chlapec. Este muchacho recibió. Bara baha bibika waitna ba brisata. Como un regalo. Prisantka kum baku. Od jedné babičky. De una viejecita, de una abuela. Bara upla almuk lupia kum wina brisata. Která ho tak sledovala. Una viejecita que le estaba observando a este muchacho. Bara baha bibika waitna ba ra upla almuk lupia kum mita laki kaiki kata. Tak chodí sám. La abuela se dio cuenta. Bara upla almuk ba ai tanka brisata ba. Que este muchachito. Bara baha tuktika waitna ba. Siempre anda muy solito. Uba yakan tauki kan ba kaikan. Dala mu beránka. Pues la abuela le regaló. Bara upla almuk kata mita prisantka kum yaban. Un corderito. Bara syip lupia kum yaban. Vivo. Raya. Krásný, krásný. Era muy bonito este cordero. An kasak yamni an kasak pain kata baha syipka lupia ba. Měl krásnou vlnu bílou. Estaba muy blanco. An kasak pihni kata. Su lana muy suave. An taya lupia ba sin kasak swapni kata. A oni se tak spřátelili s tím chlapcem. Y entre el cordero y el muchacho. Bara na baha syipka lupia kata tuktika waitna kata wal. Se hizo un bonito amistad. Wal kasak pali pana painkira takan kata. Ten beránek chodil za tím chlapcem jako pejsek. Y el cordero. Bara baha syipka lupia ba. Siempre seguía al muchacho. Baha tuktika waitna ba ra kasak nina bliki kata. A donde caminaba el muchacho. Baha tubika waitna anira wapi ba nina blikan. Detrás de él caminaba el cordero. Kasak nina bliki kan baha syipka ba. Takže takhle doprovázel beránek toho chlapce i cestou do školy a čekal tam vždycky na něj na takovém pahorku. Así el cordero. Bara baha syipka lupia ba. Siempre acompañaba al muchacho. Baha buaika ba wal kasak ai pana kata. En el camino para la escuela. Bara ai skulka ra wapaia sin baha wal wapi kata. Y allí el cordero. Bara baha wina syipka ba. Siempre se quedaba. Ba wina takaski kan. En un lugar. Plis kum ra. Esperando. Bila kaiki kan. Hasta que el muchacho. Bara baha tuktika waitna ba. Salió de la escuela. Skul wina takbia kat. Y después le acompañaba para la casa. Bara nanara mainka kaiki yula kahbi ai watla ra wal wi kan. Ten chlapec, když skončila škola, tak vyběhl ze školy šťastnej, že uvidí zase svýho beránka. El muchacho. Bara baha buaika ba. Cuando salió de escuela. Bara skul wina taki wapan taim. Siempre salió muy feliz. Liliakira taki wapi kata. Tenía ganas a ver. Witin ai tanka pliki kan. Su corderito. Baha ai syipka ba lupia dukiara. Že ho pohladí si. Tenía ganas de abrazarle. Witin maka blak yal kaia sut. Darle cariño. Blak yal kaia sut latwan kaikan, taya syapi kan ba syipka ba. Y estar junto con el cordero. Kan witin wal ban kan ba tawan. A jednoho dne Un día. Bara pyu kum kan. Chlapec vyběhl ze školy. El muchacho salió de la escuela. Bara baha tuktan waitna skul wina bal takan taim. A na tom stejném místě vždycky, kde čekával beránek, Y en el lugar donde siempre le estaba esperando el cordero, Bara baha pliska ra ban kan baha syip lupia ba takaski baha ai pana ba bila kaiki bara kata. Tam beránek nebyl. El cordero no estaba. Bara nanara pyu wala bal takan syip ba apu kan ba wina. Chlapec byl smutný. El muchacho era muy triste. Bara baha tuktan waitna ba sari kum takan. Říkal si, co se mohlo stát? Y estaba pensando: ¿qué podría pasar con mi cordero? Bara witin bui ba lukan, kasak sari taki, syipki ba dia takaia sip sa ki luki sakan. A zjistil velmi brzy, co se stalo. El muchacho se dio cuenta Bara baha tuktika waitna ai tanka brin kan. De lo que ocurrió, que pasó. Bara ai daiwra ba dia takan sapa tanka pliki laki kaikan. Táta toho chlapce. El padre del muchacho. Bara nanara tuktika waitna aisika kata ba. Měl velikánský problémy sám se sebou. Tenía muchos problemas con sí mismo. Witin ai wina kat ba kasak ai wina ba trabil kaiki kata ba. Byl hodně násilný. El padre estaba muy cruel. Bara aisika ba lika upla saura kata. Muy, muy, muy violento. Uba upla saura kata, lukanka saura. Tenía un carácter muy duro. Mawan taya ba sin diara saura tara kata. A tenhle táta jel se svým autem. Y este padre estaba viajando con el carro. Bara baha waitna ba aisika ba truk kum wal witin viaje muni kata. A píchl. Píchl kolo. Y la llanta se le reventó. Ponchó. Bara nanara yantika kata ba sin baiwan. Tak začal spravovat to auto, to kolo. Pues el padre Bara nanara aisika kata ba Empezó Mahka nikwi taukan. a trabajar Wark takan. Con la llanta. Yantika kata ba wal. Cambiar la llanta. Yanta wala mahka chens munaia pat takan. Byl naštvaný. Y él estaba muy enfadado, muy enojado. Ka nanara aisika ba ai kupia sauhkan, ai kupia baiwan witin ba baha ai mapara takan dukiara. A najednou uviděl toho beránka. Y de repente, Bara ban wina kan. Allí en el lugar, Baha pliska bara. Donde él estaba trabajando con la llanta, Witin baha yantika wal takaski ai warka dauki bara. Tan enojado y tan enfadado, Ai kupia sauhki, ai mawan sauhki bara wark taki kata. De repente por allí pasa el cordero. Bara ba minitka bak baha syip lupia ba mawan bak luwi wahata. Ha visto el cordero. Bara witin kaikan syip lupia ba. A jak byl naštvaný, Y como él estaba tan enojado, Bara nanara witin ba kasak ai kupia sauhki bara kan bara. Vzal klíč, kterým vlastně povolil si to kolo. Agarró un instrumento que usaba para reparar la llanta. Bara witin yanta paskaia dukia nani paskaika bri kata ba ni. Una llave grande y fuerte. Bara nanara baha kru daikaika yabika tara karna nani ba ni. A zabil toho beránka. Y lo metió contra el cordero. Bara baha ni syip lupia ba ra mawan ra kahbata wipikaia. Y lo mató. Ikan wisa. Slyšíš moc dobře. Escuchas muy bien. Pain wan walram sa ki. El padre con su enojo Aisa ba nahki ai kupia sauhkanka wal. Mató este cordero. Baha syip lupia ra ikan ba. Beránek tam ležel, zakrvácený. El cordero blanco. Bara baha syipka pihni lupia kata. Como sangró mucho, Bara nanara kasak baha latwan yaban taim tala plapan. Porque la llave se le metió a su cuerpo. Bara nanara baha kru daikaika ba ni dingkan kan latwan kasak munan kata. El cordero se cubrió con la sangre. Bara nanara baha tala plapi wihki taya ba sin sat wala na takan kan. Nikomu nic neudělal. El cordero era inocente. Bara baha syip lupia patkas kan. No hizo nada malo. Diara saura kumi sin daukras kan. No era culpable de nada. Baha upla kumi sin maka patka apia kan. Nikomu neublížil. No hizo ningún dolor a nadie. Kan upla kum ra sin latwan yaras kata. A ten dospělý člověk, ten táta zabil toho beránka. Pero el padre, Sakuna aisa ba, en su enojo, ai prautka laka wal, mató al cordero. baha syip lupia ba ra ikan. Spravil si to kolo u auta. Entonces él cambió la llanta, Bara nanara witin yantika chens munan taim, recuperó el carro. ai trukka paski brin taim, A odjel pryč. Y se fue. Mahka wan. Y dejó el cordero allí. Bara syip lupia ba iki ba kat swin. Con la llave Yabika ba wal pruki iki. dentro en el cuerpo de Wina kat swih mahka wan, yabika kira. Dingkan kat. Zakrvácenej byl tam. Hodně krve. Todo mucho sangre. Uba tala ailal plapi kata. A ten chlapec, který šel ze školy, El muchacho que caminó volviéndose de la escuela Bara nanara tuktika waitna kata ai skulka wina balan taim, hledal svýho beránka. Estaba buscando su corderito. Ai syipka lupia ba pliki tauki kan. A najednou on našel svýho beránka. Y de repente Bara ban wina, vio el cordero kaikan syip lupia ba, muerto, pruan, lleno de sangre, tala man kan. Y de su cuerpo Bara ai wina ba wina, Allí estaba metido esta llave. Bara nanara baha kruka daikaika tara ba ni dingki swin kan wina ra, baha ba yang lukisna yabika ba, llave, desarmador nani baku ni klauhban kan kaia sa. Ten chlapec hrozně křičel. El muchacho empezó a gritar horrible. Haleluya. Bara nanara wahmika ba, tuktika waitna ba mahka inan palan. Estaba desesperado. Witin bila kaikanka apu kata. A věděl, že to udělal jeho táta. Y el muchacho sabía, Bara na tuktan waitna ba nu kan. Según esta llave, bara baha yabika ba, reconoció nu takan que lo pertenecía a su papá. baha ba ai aisa dukia kan ba. Pues que el papá Kan baha aisa ba mató el cordero. ai sipka ba ikan. Do toho chlapce vešel veškerý vztek, vzdor. Y de repente Bara ban wina el muchacho tukta waitna kata se llenó ai banghwan kata. con mucho enojo, Ai praut takan kan. con mucha rebeldía, Bara Setan diman kata. con mucho odio. Bara nanara laik apia takan kata, want apia. Todo esto Baha sutka ba le dominó bahara witin ra nanara kontrol munata. y se hizo un muchacho violente. Bara nanara tuktan waitna kata ba saurakira takan, rukkira, mahka diara lukanka saura takan. A takhle žil několik let. Así se hizo grande Bara nanara baku tara takan taim y vivió bara iwan ba algunos años así. baku mani nani kum luan kan. Violente, Buai saura, enojado, praut laka, todo lo malo. diara ul ba saura baman dauki kan. Co mohl dělat špatně, tak to dělal špatně a byl násilný. Nikdo s ním nechtěl mluvit, byl nebezpečný tam pro lidi. El muchacho se hizo muy violente, Bara na tuktan waitna uba diara saura takan kata. muy peligroso, Kasak sibrin kata. y la gente tenían miedo de él. Upla nani ba sibri kan baha buaika ra ba. Tady ta záležitost, co se mu stala s tím beránkem, tak ho to tak zasáhlo, že ho to tak změnilo. Lo que le pasó al muchacho Bara na tuktan waitna ra takan ba, con la muerte de su amado corderito bara nanara baha ai sipka latwankira kan pruan bara, le cambió a este muchacho. bara na baha buai kata chens takan. Ser un hombre malo. Bara na waitna saura kum takan. On byl ženat, on se oženil. El muchacho se casó. Bara tuktan waitna kata ba nanara mahka ai maia kum plikan. Él usaba drogas. Mahka vicio ra diman. Tenía mucho vicio. Droga ra auban, vicio ra diman. Su esposa también. Maia mairin sin. Jeho manželka se obrátila k Bohu. Y su esposa Bara nanara maia kata se convirtió mahka chens takan a Cristo. Dawan ra. Entonces ella, bara nanara witin, se hizo, kata, cristiana. Kristian mairin takan. Oraba para su esposo Witin ai maia dukiara ai pura suni kata. y le invitó a la iglesia. Bara prias watla ra invait muni kan. Nechtěl tam vůbec být v té církvi. Y el hombre no quisiera ir a la iglesia, Bara nanara baha waitnika prias watla ra waia want apia kata. pero por dar el caso a la mujer, Bara nanara ai maia ba, maia mairin ba sanska baku lika, entonces él se fue a la iglesia. witin prias ra wan. Pero no quisiera estar allá, Sakuna witin bara kan daukras kata. ni escuchar, Witin walan sin daukras kan. ni poner atención. Witin ra smalki bara ai sinska mangki briras kan. Entonces él se sentó atrás y enfrente estaba el predicador. Bara nanara buai ba prias watla tnata bara iwan, bara ta ba smasmalkra ba smalki kata. A on seděl tam v zadních lavicích. Y el muchacho estaba sentado allá atrás. Bara nanara tuktan waitna ba tnata bara iwi kata, prias watla tnata las bara. A najednou slyšel. Y de repente ha escuchado: Bara na ban wina witin turi kum walan. Beránek Boží. El Cordero de Dios. Chis Dawan sipka ba. Ten kazatel Y el predicador que estaba en la iglesia Bara ba smasmalkrika prias ra kan ba, kázal o Beránku Božím. estaba predicando bara smalki kata sobre el Cordero de Dios. baha Dawan sipka ba dukiara. Beránek Boží. El Cordero de Dios. Chis Dawan sipka ba. Nádherný, krásný, bílý. Precioso, Painkira kan. blanquito, Pihni kan. limpito. Klin kan. Snímá hřích světa. El que quita Baha ba dakbi sakisa el pecado wan saurka ba. del mundo. Naha tasba saurka na dakbi sakan. Jak uslyšel Beránek Boží, Cuando el muchacho, Bara baha tuktika waitna ba, ya el hombre, pat manka ailal takan, edad waitna takan taim, oyó estas palabras, bara naha bila baikra na walan taim, el Cordero de Dios, baha Dawan sipka lupia ba, že snímá hřích světa, que el Cordero de Dios quita el pecado del mundo, Dawan sipka lupia ba naha tasba saurka na dakbi sakisa win. se mu zpátky vrátila vzpomínka. de repente Bara ban wina vino esta memoria. baha ai sinska ra balan kan. De repente se le recordó Ban wina ai kupia krau kata. Že když byl chlapec, že měl beránka. lo que le pasó cuando era muchacho. Witin ra dia takan ba kau sirpi kan kainara. Que él tenía cordero. An witin ai sipka bri kan ba. Jak si s ním hrával. Cómo jugaba con el cordero. Witin baha ai sipka ba wal puli kata. Měl tak skvělýho kamaráda. Que el cordero era su mejor amigo. Kan baha ba ai pana pas, ai pana pali kata ba. Jak ho beránek doprovázel do školy. Cómo el cordero le acompañaba a la escuela. Kan baha sip lupia ba witin ra wal ai pana taki skul ra wapi kan. A jak na něj beránek čekával, když on chodil ze školy. Y cómo el cordero le estaba esperando al muchacho para cuando viene de escuela. Bara nanara baha sipka ba, ba tuktan waitna ba skul wina takan taim witin bila kaikanka ra kaiki kan, skul wina taka taim witin wal wapaia. A uviděl, jak beránek jeho tam byl bílej, byl zakrvácenej a mrtvej. Y se le volvió a su mente Bara nanara witin ai sinskara kli tawi balata. el momento Baha awarka ba, cuando han visto witin diara kaikan ba, su cordero baha ai sipka ba lleno de sangre, tala ai banghwan kan. muerto, Pruan kan. inocente. Patkas kan. Muerto. Můj beránek. Mi cordero, mi cordero. Bara yang sipki ba. Mi cordero. Yang sipki ba. Zakrvácený. Lleno de sangre. Tala ai banghwan kan. A on začal plakat. Y ahí en la iglesia el hombre Bara nanara baha waitna kata prias watlara wi empezó a llorar. prias watlara inan. Můj beránek. Mi cordero. Sipki lupia. Můj beránek. Mi cordero. Yang sipki lupia. Pozvali ho dopředu. Entonces, cuando se le fijó el predicador, Bara nanara ba smasmalkra ba smalki kan taim, le invitó adelante, enfrente. ai mawanra invait munan wahma ba. A tam přijal Pána Ježíše. Y allí el hombre Bara nanara bahara waitnika kata recibió a Jesucristo, Jisas Kraist ba brin. Božího beránka. el verdadero Cordero de Dios. Nanara rait sip aihwa ba brisata, Jisas sipka ba. Haleluja. Aleluya. A stala se ta věc. Y pasó así. An baku takan. Každý z nás máme svýho beránka. Todos nosotros Yawan nani sut ba, tenemos nuestro cordero. yawan wan sipka kum brisa. Je to Boží syn. Es el Hijo de Dios. Baha sika Dawan luhpia na. Krásný, nádherný, bílý, zdravý. Precioso, Painkira. limpio, Klin. sano. Saun pali kata. On nesl tvoje hříchy na sebe. Y este cordero An baha sipka ba llevó brihwan tus pecados man saurkam en su propio cuerpo. witin ai wina kat. I tvoje prokletí. También tus maldiciones. An man saurkam nani ba, mistikkam nani sut ba brihwan. I nemoce. También tus enfermedades. An man sikniskam nani sut. Ten beránek, El cordero, Bara baha sipka ba, který snímá hřích světa, el que quita bara wan dakbi saki ba, el pecado del mundo, naha tasba saurka na dakbi saki ba, tě miluje. te ama. mai want sna. Tě miluje. Te ama. Mai want sna. A chce, Y quiere Want sma, aby jsi v něho uvěřil. para que tú crees en él. bara witin ra kasak lukma dukiara. Že on je ten beránek Boží. Que él es Kan witin ba sika el Cordero de Dios. Dawan sipka sa. A že odnesl tvoje hříchy. Y que él llevó Kan witin ba sika brihwan todos tus pecados man saurkam nani ba fuera de ti. man winam wina. Abys byl svobodný. Para que seas libre. Kan man ba pri kama dukiara. Abys byl bez hříchu. Para que seas sin pecado. Bara man ba saurka laka ra iwma apia dukiara. Abys byl zdravý. Para que seas sano. Kan man ba saun kama dukiara. Aby se ti dařilo. Para que todo prosperará en tu vida. Kan man rayakam ra pain iwma dukiara. Děkuju ti, Ježíši. Gracias, Jesús. Tingki, Jisas. Děkuju ti za tvoji krev. Gracias por tu sangre. Tingki, Jisas, taliam ba mana. Děkuju ti, že tvoje krev mě právě obmývá. Gracias. Tingki. Que tu sangre Taliam ba ahora mismo nanara me está limpiando. klin ai daukan sa. Děkuju ti. Gracias. Tingki. Děkuju ti, Ježíši. Gracias. Tingki. Děkuju ti za tvoji krev, Ježíši. Gracias, Jesús, por tu sangre. Tingki, Jisas, man taliam ba mana. Děkuju ti, Beránku Boží. Gracias, Cordero de Dios. Tingki, sip, Dawan sipka lupia. Děkuju ti. Gracias. Tingki. Gracias. Gracias. Tingki. Amén. Amén. Amén.